Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm khul bơngai lui sơ̆, đei lơ wơ̆t kon pơlei Kră Yang đei tơ'bơ̆p hăm dôm tơdrong tơklah, ưh kơ pôm đon păng tơdrong pơlong lăng. Dôm kơplah jơ thoi noh, lu bơ̆n kăl kơ wih brŏk tơ tơdrong tơm kăl hloh: chơchă Kră Yang đơ̆ng tơdrong krao khan păng pơtho ră roi nơ̆r Sư. Kră Yang đei pơm dôm tơdrong tih hloh, ưh kơ trŏ hăm dôm tơdrong tơblah tih păng tơdrong tơdă 'lơ̆ng rŏ, mă hăm dôm lu jơhngơ̆m mă đĕch tơnăp krao khan păng ră roi anăn Sư. Đĭ kơ dêh char năr 'nâu jơ̆ minh anih pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơih să chang gô lu bơngai đei krao năm păng lu bơ̆n pơih jơ̆ dôm lu bơngai đei krao kơ jơ năr 'nâu. Năr 'nâu, năr mă 12 khei 7, hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Anne Ferrell Tata, kơ̆l 'bai: Anih pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei oei pơih să. Lăm kơplah sơnăm 1700, kơplah lơ bơngai ưh pă đei rơngei wă tơ'bôh đon lui tơ pơlei pơla kơdih, minh khul iĕ đei achăng anih lu sư arih wă chơchă minh anih hơđơ̆ng hloh. Lu sư năm tơ Moravia, dêh char Đức, păng hơdai băl pơm minh pôm pơlei iĕ dan hơnăn Herrnhut, wă khan Kră Yang oei bơwei. Blŭng a, Herrnhut jơ̆ anih oei kơ dôm lu bơngai đơ̆ng dêh char achăng yua kơ đon lui. Mă lei tơpă, jơ̆ dôm lu bơngai tơ anih 'nâu truh đơ̆ng lơ anih phara băl. Pơma lơ nơ̆r phara păng kiơ̆ khul lui kư̆m ưh kơ lei lăi băl. Đei bơngai kiơ̆ khul Luther, đei bơngai kiơ̆ khul Zwingli, tơplih ming na lơ khul pha dơ̆ng. Lu sư arih hơdai mă lei ưh kơ đei minh jơhngơ̆m. 'Net 'net, dôm tơdrong phara dĭng pơm kơ tơdrong pơjah băl. Tơdrong pơgơ̆p lăm lu sư rai wă pơchah. Tơchĕng nhen pơlei pơla 'nâu wă jê̆ pơchah, na lu sư pơdrơ̆ng hơdai: Lu nhôn krao khan păng pơtho tơdrong 'Bok Kei-Dei đĕch. Tơdrong Jang chăl 6 trong 4. Đơ̆ng noh, lu sư pơtơm hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei hơdai băl, krao khan păng tơbral đĭ jơhngơ̆m hơdai. Lăm năr 13 khei 8, sơnăm 1727, minh tơdrong hlĭch chrơp đei truh. Lăm jơ phĕt 'batem păng huch sa 'blŏk hơdơ̆r năr noh, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tơ'bôh tơdrong oei hơdai 'bĕnh tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Sư. Tơdrong 'mêm mơnat tuh 'bĕnh tơ lăm rim bơngai hơdai tơ noh. Dôm kơ tơdrong phara, tơdrong ưh kơ pôm đon adrol noh thar hiong đĭ. Bu bu kư̆m đei kuăr băl lăm tơdrong huay kơ jô̆ yoch băl păng tơdrong 'mêm Kră Yang. Đơ̆ng tơdrong hlôi tơƀơ̆p noh, lu sư pơih pơjing minh tơdrong krao khan hơnơ̆ng 24 jơ rim năr, păng ưh kơ tơchĕng khan tơdrong krao khan noh đei kơjung đunh truh 100 sơnăm. Đĭ đăng pơtơm đơ̆ng tơdrong pơchrang hơdah mă lu sư chă ƀôh lăm Êsai chăl 62 trong 1 truh trong 7. Ơ pơlei Jêrusalem, inh 'măn bơih bơngai gak tơ kơpal dur ih, kơ năr kơmăng lu sư ưh kơ đei oei hrĕh. Ơ lu iĕm bơngai mă tơƀlŏk kơ Kră Yang, 'nĕ ăn kơ Sư pơdơh. Êsai chăl 62 trong 6. Hơtŭt ƀơm đơ̆ng tơdrong krao khan ưh kơ pơdơh noh đei pơtrơp pơih să, Kră Yang pơtơm dan ăn lăm jơhngơ̆m lu sư tơdrong dŏng pơklaih kơ tơdrong jang pơtruh nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Lu bơngai pơtruh nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơtơm đei wơh yak năm jơ̆p anih tơ lăm teh đak. Jơhngơ̆m pơyơ̆r đơ̆ng khul bơngai lui Moravia đei tơƀôh hơtŭt ƀơm jrŭ să. Lơ bơngai đei sơng iŏk đơ̆ng lu sư. Lăm noh đei John păng Charles Wesley, dôm lu bơngai pơjing khul bơngai lui Giám Lý Methodist păng William Carey, bơngai pơtruh nơ̆r Ƀok Kei-Dei blŭng a tơ Ấn Độ. Mơ̆ng đơ̆ng chăl khul bơngai lui blŭng a, lu bơngai pơhrăm đei hlôh hơdăl. Krao khan ưh kơ pơdơh bơih jơ̆ 'măn blŭng a, yua kơ tơdrong tơblah gah bơhngol ưh kơ layơ pơdơh. Đơ̆ng rŏng kơ năr giĕng Pangtơkôt, kơplah lu bơngai lui kơ Kră Yang rai lơ, tơdrong jang lu sư kư̆m rai lơ. Lu bơngai pơhrăm lăng ƀôh kăl kơ đei bơngai tơgŭm lu sư wei lăng lu kră adro. Tơplih yua kơ tơdrong 'măn tŏ sĕt jơ krao khan, lu sư pơdrơ̆ng pơjing lu khul kră hnam yang wă kơ hiơ̆k kơ khul bơngai lui. Yua kơ tơdrong krao khan jơ̆ tơdrong gĭt kăl hloh, păng kơplah khul bơngai lui rai wơ̆ pran, lu sư rai hlôh khan rim bơngai athei krao khan lơ hloh dơ̆ng. Tơdrong noh oei trŏ hăm lu bơ̆n dang ei. Krao khan păng pơtho nơ̆r Kră Yang kăl kơ dan tơ anih blŭng a. Buăl hăm đei tơchĕng lăng tơdrong kiơ gô truh tơdah đĭ đăng kon pơlei Kră Yang đei 'măn blŭng a tơdrong krao khan tơ kơpal hloh? Tơdrong kiơ gô truh tơdah bu bu kư̆m đei pơkă hăm tơdrong bơ̆ jang ră roi nơ̆r Kră Yang? Hnam dơnŏ lu bơ̆n, khul tơpôl đơ̆ng lu bơ̆n gô thoi yơ tơdah rim 'nu đei kơnhăm gah tơdrong krao khan păng pơwih pơwăn nơ̆r Kră Yang? Kơplah băt khan Kră Yang Yêsu jơ̆ Tơ'ngla năr brei, năr 'nâu păng dĭng truh tơ ning mônh ưh kơ layơ tơplih, inh rai gĭt hloh kơ dôm lu tơdrong jang 'lơ̆ng rŏ mă lu 'nhŏng oh lăm đon lui đei bơ̆ jang lăm rim jơhnơr. Inh đei pơlung păng pơdrŭt wă kơ pơtrơp krao khan ưh kơ pơdơh, păng chơchă rim kơ jơ wă ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng đơ̆ng Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu. John Wesley đei pơma: Inh lăng đĭ teh đak jơ̆ anih pơtruh nơ̆r Ƀok Kei-Dei kơ inh, wă khan mă tơ anih ayơ inh kư̆m lăng noh jơ̆ tơdrong jang păng kăl kơ bơ̆ jang gĭt kăl wă ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng dŏng pơklaih kơ đĭ bơngai bu wă đei mơ̆ng kơtơ̆ng. Lu bơ̆n kư̆m đei krao thoi noh, jơ̆p kơ teh đak jơ̆ anih pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơ lu bơ̆n. Teh đak dang ei oei 'bĕnh kơ tơdrong ơh sơngon păng teh đak kăl dêh kơ tơdrong 'nao 'lơ̆ng đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu Krist. Krao khan ưh kơ pơdơh păng ră roi bơtho nơ̆r Kră Yang bơih nơ̆r tơl. Lu bơ̆n gơh hŏk iŏk đơ̆ng khul bơngai lui blŭng a, păng lu bơ̆n gơh wơ̆ pran thoi khul bơngai lui Moravia. Lu bơ̆n đei Kră Yang dan lê̆ lăm trŏ jơ năr 'nâu. Kơplah lu bơ̆n kư̆ kơ chơchă Kră Yang lăm tơdrong krao khan, Sư gô yua lu bơ̆n wă pơkeh tơdrong đơ̆ng Sư wă. Thoi 'bok Pôl đei tơ'blŏk kơ lu bơ̆n lăm Kôrintô 2 chăl 5 trong 20: Dang ei nhôn jang tang Yêsu Krist năm chă bơtho đe, 'Bok Kei-Dei yua nhôn wă pơlung kon bơngai wih tơ Sư. Nhôn jang tang Yêsu Krist khan kơ đe thoi âu: Bĕ wih tơ 'Bok Kei-Dei. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă 'mêm mơnat, đơ̆ng dôm lu hơmon đơ̆ng sơ̆ khul bơngai lui, kon đei tơ'blŏk khan tơdrong mơsêh mơyang Ih oei bơ̆ jang đơ̆ng lăm dôm jơhngơ̆m kĕ chơ̆n krao khan păng chơchă Ih ưh kơ pơdơh. Apinh bơtho kon băt 'măn blŭng a tơdrong pơgơ̆p hăm Kră Yang kơpal hloh kơ đĭ đăng. Tơgŭm kon ling lang 'mêm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih hloh kơ dôm tơdrong kiơ nai. Apinh dan ăn lăm kon minh jơhngơ̆m tơnăp, wă kơ kon arih ră roi tơdrong 'nao 'lơ̆ng kơ đĭ đăng dôm lu bơngai jŭm dăr kon. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lu bơ̆n oei arih lăm minh jơhnơr 'bĕnh tơdrong tơplih. Mă lei kư̆m thoi dôm lu bơngai yak năm adrol, Kră Yang krao lu bơ̆n kư̆ kơ tơnăp lăm tơdrong krao khan păng bơtho nơ̆r 'Bok Kei-Dei rim năr. Kơplah rim bơngai pơư kơ Kră Yang tơ kơpal hloh, Sư gô bơ̆ jang lăm kơdih rim chăl arih, hnam dơnŏ păng tơpôl đơ̆ng lu bơ̆n wă ba hơdah tơdrong 'nao 'lơ̆ng truh tơ jơ̆p jang anih kơpal teh đak. 'Nâu bơih jơ̆ jơ năr wă kơ lu bơ̆n iung dơ̆ng păng yak năm lăm tơdrong krao đơ̆ng Sư. Yua kơ 'bơ̆t anăp lu bơ̆n jơ̆ anih pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei đum jrŭng jrăng oei kăl dêh kơ lu bơngai kĕch yua. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla bai chih, tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.